তো, মানে, কাম আমরা করছি, তার সাকসেসফুল। বা আমি মনে করি যে আমার যে বিরোধী, এর কথা আমি মনে করি না। কারণ হাবিও কিন্তু আমি প্রভাব, আমার পরিণতি ঘটা, প্রভাব, মানে আহান সাপোর্ট করি। তবে বিরোধী ঠিক আছে, খালি কাম না জানিয়া, খালি যেমন অর্থনৈতিক অবস্থা খানি আগে মনে করি অর্থনৈতিক অবস্থা লাভ থাকলে অনেকে বিরোধিতা বা আন্দোলন করে আহান করতে পারে। কিন্তু বিরোধী মাতলে নিজের মনে কিন্তু ভাবলে, নিজের মনে করলে বিরোধী মাতলে আর সুবিধা মনে করি, মানে, আর কথা আছে। আমি আমার আন্দোলনে, আমি খালি, কিন্তু আমি কোনো পজিটিভ জিনিস আমি বিচারিয়া পাবো। তো হাবিও আমি করি, আমার কাছে, এটা আমার বাবা দিতে হবে। আমি এই সমাজে আমি বাকি পালন করে রাখা। যে আমরা দিন লোক জানবার কে করে। ও জিনিসটা ও বুঝে তোমার মিনিট দিবে, মিনিট পাস। এতদিন কার যে আমি চেয়ারে আছি, আমি আপনি ভর্তি সিটার হিসাবে নিয়ে আছি। সাধারণ মানু বলে, যেটা হয়েছে, ও আপনার অতীতে তারও মাতুরি দেয়। হাবিও কিন্তু দলগত সমাজে নিয়ে আসতে হবে। মি চাউরি, এ বর্তমান মহাসভাকে আমার তারা করিয়া, তারা পাইবা, আর মাসে বা, আর তো আগে যেতে হইলে। কিন্তু এখন তো আমি আর এখন না, এমনি লেট করবো। আর এখন আমি তাকে, আজি তো বাস, মনে হচ্ছে, আমি আর রুশা নাও না, এমনি, আমি আর ব্যাপারে মাটি দেওয়া, কাপড়ে দেখে, আমি এক বিঘা করে দেখি, সমান পাউনি। সমান পাউনি, তোমার মনে ভালো না। পুরা মন দেয়া পারে, রান্না করে দেখি। এটাই মনে হয়। মন দেয়া পারে, পলিটিক্যালি, কিন্তু পলিটিক্যালি মন দেয়া পারে না। এটা পলিটিক্যালি সচেতন, সচেতনতা আছে, সচেতন আর আমার ব্যাপারে আমাদের করে গ্রহণ দেওয়া সচেতন মানে, অধিবেশন সচেতন থাকি, যে কোনো জেনারেশন সচেতন রাখতে। এটা পলিটিক্যাল, মানে, আজকাল এই ব্যবস্থা, সচেতনতা, অর্থনৈতিক, রাজনৈতিক, সামাজিক, হাবি তো পারে। সচেতন হওয়া লাগবে। কারণ আমি হাবিয়ে এ সচেতন না বুঝে হাবিয়ে, সচেতন হাবিয়ে আগুয়া পাবো। শুক্রাই বা, কাপড় বা, মন, জোর না, জোর করে মন, তাহলে আমি শুরু করবো। তাহলে আমি শুরু করবো।